Tau Samu. Mai tau Samu, o ratou vaka sara qo o ratou tai. Tai, iko bau kila tu na caka mana? O qo, tai, iko bau kila tu na mana? O iko via kana mana? Dou rogoca, ni dou via kana mana, sa dou vakarautaka tiko rau na vakatuai sa mudou. Ni dou na kana mana oti ka vaka, dou na kana mana vei kemudou. Dou na vakamacala sara ga e rau na vakatuai. Dou kani, dou kani, tou lai caka mana sara. Tou lai caka dai. Kauta mai rua na PVC pipe qori. Qori na sara ga na io su, qori na sara ga na kuti koya mai cake. Musuka mai qori, a mu sara e rua. Ia, au via refresh taka ga noqu mind. O qiri sa takui sara mai, takui. O qiri la mai dua na pepa, dua na pini. Takui, ko na cakacaka ni mana, tini mana caka vata. Oi, set, step number one, a qai sara, two, three, four. A vakavora vaka sara tiko au. Tou tai, right, tukani. Talara qori. Talara qori, sobu qori. Dina vana qori. Talara qori, sobu qori. Right, bit sobu qori. A qai sara. Ko na rawa. Right, na ko na rawa. E, iko dodonu mo ko civa tale dua na kasu ke vaqo. Na ko na tavau, e. Qori, vakavevea mai qori, ko qori me, right. Right, na moto ni kena, tukita vana, na moto ni kena sara ga, ko sara ga qori na main thing. Right, ki tukita kece lima. Au tu, so, matai qo test, e, qo test, matai test. Matai test, qo test. So, tu na moto lava qo, tiri veri, matai. Karua, tiri veri, matai. Se bai katolu, tiri veri, bau sa lilakataki valima. Tai, e cava na cava, sa ratou vosavosa. Era ko qo e cava, e cala na. Awa tai, qo bata vakavi na moto ni kena e ka. Sa rui ka levu tale ga na ka du vakaleitaka qori. Vata. Tuni ko va, warai. Sa qai levu ni tuni sa rau lima. O tete wawa. Tuvisutaka qori, dai mini bus, dai mini bus. Sa tataki au. Tai, iko kila na cava na, io. Dua vei kila na mana. Tuki sara, tuki sara, tuki sara mana. Sa kena kalima. Sa lilakataki kalima, sa dua, rua, tolu, sa cala. Sa kava, au sa lilima me rawa e dua na ka. Sa lilima se ora, mo tete mo. Tuvisutaka ko me deni mini. Ei.